ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓝꓴꓲ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ 1 ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓟ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓘꓴꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓳꓼ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡ-ꓢ-ꓣꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ-ꓕꓼ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 11 ꓕꓱ ꓟ 25 ꓝꓲ 26 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓕꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓜꓲ ꓟꓬꓱ ꓟꓬꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓵꓺ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓼ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ 1 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ 15 ꓕꓱ ꓟ 51 ꓝꓲꓸ 52 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓴˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ 1 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ ꓟ 51 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 57 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓦꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓦꓲ-ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓦꓲ-ꓐꓱ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟꓯꓻ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓡꓵꓸ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓾ ꓮ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓢꓰꓽ꓿ ꓔ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓑꓵꓺ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓟꓽ ꓕꓴ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓟꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓛꓵꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐꓰ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓜꓳ ꓫꓱꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓞꓳ ꓘꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵꓻ ꓠ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓛꓰꓹ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓛꓰꓹ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓠ ꓜꓲꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓞꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓰ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓯꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓕꓯˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓡꓴ ꓒꓴ ꓡꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓵꓻ ꓡꓯꓼ ꓪꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓠꓴꓻˍ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓴˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓯꓼ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓬꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓱ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓛꓵꓽ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓳꓹ ꓛꓵꓽ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓜꓲ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿